اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Panjang hidupnya. Lé yah geukandong aneuk dari gohlom lahé sampoe ngon keuneuk maté geuh, mantong meubayang-bayang lam ulée ayah kiban cara aneuk nyoe beu udeb bahagia. Bék cara meutuah neulawan mak, neulawan yah. Lakée meuah, Gu. Lakée meuah nyang ka tapeubuet salah. Peulihara geutanyoe teuri nyan. Ma teuh tukang peulihara. Nyang keujeuet na ureueng peugah, limong macam hal nyang na bak ma, nyang na bak ureueng inong nyoe tak terbayarkan sampai dengan hari kiamat. Hana pat bloe, Gu, hana meukat. Lam tuboh droeneuh mak na limong macam ie hana pat bloe lam donya nyan. Nyang na tok bak droeneuh, bak droe-droeneuh inong, bak kamoe agam hana barang. Nyang peurtama, ie mata watée neuklik sayang keu aneuk. Até aneuk sakét neumoe, nyan hana pat bloe. Óh lheueh nyan ie mata droeneuh até neuklik sigoe treuk ipeusakét até lé aneuk, nyan pih hana ngon tuboh. Óh lheueh nyan darah droeneuh até meulahirkan. Watée meulahirkan beukah asoe droeneuh, anggota tuboh droeneuh beukah. Watée neumeulahirkan, nyan darah nyan sampai dengan kiamat tak akan terbayarkan. Walaupun tapeugét istana méuh tajok keu ma teuh, han meuyum, Gu. Tabloe méuh 3 kilo tapeugét keu taloe takue, até geujak teuthét lidah geuh. Nyan ban geuhon méuh. Han terbayarkan. Óh lheueh nyan ie susu, Gu. Ie susu droeneuh. Walaupun nyata ureueng agam, tanyoe ureueng inong barô na ie susu watée na lakoe. Meunyoe teukeudi hana lakoe, hana peue meulumpoe na ie susu. Meunyoe na ureueng inong hana lakoe na ie susu, nyan cacat. Nyan manusia milenial. Hana jeulaih statuih. Nyang resmi na lam kitab, ie susu nyoe watée ka meungandong barô na. Nyata lakoe, óh lheueh nyan na sipeue treuk. Nyang na bak droeneuh mak, air ketuban. Nyoe hai aneuk-aneuk muda meutuah. Meunyoe hana nyoe, meunyoe hana ie nyoe lam rahim mak teuh, tanyoe maté kreueh ideh. Budok teuh lam nyan na, lam rahim mak. Meunyoe hana ie ketuban, ie nyang tukang peusteril, ie tukang peusteril kulét teuh. Tanyoe sabab inan lam kandongan 9 buleuen hana manoe, hana sapeue. Kiban cara ngat teujaga geutanyoe inan. Tanyoe até tabalék-balék inan beuamat. Maka Allah Taala geubri ie ketuban. Limong macam nyoe, Teungku, hana pat bloe. Dan ata nyan na dalam kitab. Ngon peue taneuk balaih jasa ureueng chik nyan? Hana mungkén, Gu. Maka seupahit apa pun peunderitaan nyang geukheun lé mak keu geutanyoe, beusabarlah. Dan lôn mohon bak droeneuh mak, bék neupeuteumeureuka aneuk neuh, walaupun aneuk droeneuh ka neukira aneuk batat hana jibalaih jasa ma. Bék sagai-sagai roh neuucapkan dalam até, bék ilée ngon lidah, droeneuh neupeudosa aneuk nyoe. Meunyoe ka neupeudosa aneuk nyan, Teungku, hana lé cara untuk seulamat iman até maté. Geupeuhareuem lidah jih meuucap la ilaha illallah. Meunan cit, tanyoe mak tameungandong, Teungku, 9 buleuen. Meuyum mak teuh geumé tanyoe 9 buleuen. Tapi beutateupeue na nyang leubeh lom beujasa dalam udeb geutanyoe. Soe? Yah teuh. Ibu geutanyoe, mak tanyoe, umi geutanyoe, geukandong geutanyoe 9 buleuen. Tapi ayah geutanyoe mengandung kita sepanjang hidupnya. Lé yah geukandong aneuk dari gohlom lahé sampoe ngon keuneuk maté geuh, mantong meubayang-bayang lam ulée ayah kiban cara aneuk nyoe beu udeb bahagia. Bék cara meutuah neulawan mak, neulawan yah. Lakée meuah, Gu. Lakée meuah nyang ka tapeubuet salah. Soe nyang na salah ngon mak, nyang na salah ngon yah. Wajarlah ayah tanyoe hék. Idroeneuh ureueng agam bék neudeuek-deuek peurumoh neuh. Nyan lé ureueng inong tieb ka geuteurimong tanyoe keu lakoe meunan judo geuatô lé Allah. Gét nyan geuboh mak geuh. Mak droe geuh hana jadéh lé, yah geuh hana geutueng lé. Ngon kareuna na trok lakoe, idroeneuh mak watée ka neutueng linto, nyan mak droeneuh, jatah mak, jatah ayah hana beurlaku lé. Nak meudeh jeuet neuseumanoe mak neuh dalam keuadaan tuha, jeuet neupeuab bu keu ayah neuh watée geuhnyan ka tuha, tapi beureubeda meunyoe droen ka na lakoe. Han jeuet neupeubuet ata nyoe meunyoe hana izin lakoe. Wahai para suami, mengertilah perasaan istri geutanyoe. Bék taboh atô nyang hana-hana peureulée. Mak droe teuh tajaga, mak peurumoh juga tajaga. Sabab meunyoe durhaka tanyoe ngon mak, nyan lé peurumoh tanyoe juga durhaka geuh. Meunyoe geuh lé mak peurumoh tanyoe weueh até keu aneuk geuh, wajarlah weueh até. Ka hék geupeulihara watée meulahé jameun. Meunyoe beurojée-beurojée hana meulahirkan meuseu operasi, meunyoe dara-dara barô lawét nyoe geuh. Mak gata meulahirkan jameun keu gata nyan payah operasi. 7 juta geubayeue rumoh sakét, gohlom geubloe susu, gohlom geubloe bajée. Meuploh juta abéh péng keu aneuk dara geuh. Geupeujak jok beuet, lheueh tamat SMP geujak cok geujok u dayah, geubloe kitab, geubloe nyoe, geubloe jih. Trok tanyoe nyang muda-muda, jeuet keu linto aneuk gata nyan, geupeulheueh aneuk nyoe. Péng 70 juta nyang ka geupeuabéh keu aneuk, lagée geutiek lam krueng, Nggu, meunyoe meureumpok lakoe aneuk geuh kureueng aja. Bahaya, Nggu. Nyoe keu nyoe donya akhé. Donya teuka akhé lagée nyoe. Hana meuyum lé jasa ureueng laén. Hana meuyum lé jasa gob. Maka siapa pun geutanyoe na bersalah dengan Allah. Balasan yang cocok kepada orang yang berbuat salah adalah neraka.